Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Айшатдан эсгериле Пайхаммарны гьадиси. Айшат айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам оьзюню янында къалгъан гечесинде Пайхаммар айтды деп айта: «لا تنامي حتى تعملي أربعة أشياء، حتى تختمي القرآن، وحتى تجعلي الأنبياء لك شفعاء يوم القيامة، وحتى تجعلي المسلمين راضين عنك، وحتى تفعلي حجة وعمرة». Пайхаммар алайгьиссалам оьзю Айшат тёшегимде ятгъан заманда гелип яныма: «Гьей Айшат, дёрт тюрлю ибадатны этмей туруп сен юхлама», — деп айтды. Къуранны охуп битмей туруп юхлама. Бары да пайхаммарланы къыямат гюн сагъа шафаатын тийишли этмей туруп юхлама. Бусурманланы ерни юзюндеги барысыны да разилигин алмай туруп да юхлама. Бир гьажы, бир умра къылмай туруп да юхлама деп, шу дёрт де затны айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намазгъа гиришип къалды деп айта. Мен ятгъан еримде гьайран болуп къалдым, дей Айшат разияллагьу ангьа. Ятгъанлыкъ бу дёрт де затны Пайхаммар буюрду, бу уллу затлар, буланы нечик этейим деп ойлаша туруп гьайран болдум, дей. Пайхаммар алайгьиссалам намазын къылып битген заманда мен айтдым деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, ата-анам сенден къурбан болсун. Сен магъа дёрт затны буюрдунг. Шу дёрт де затны бу сагьат мен этмеге гючюм чатмай. Нетейим мен, нечик шоланы юрютейим?» — деп Пайхаммаргъа буюрдум, дей, сорадым, дей. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال. Айшат айта: Пайхаммар алайгьиссалам иржайма да иржайып, магъа багъып айтды деп айта: «إذا قرأت قل هو الله أحد ثلاث مرات فكأنما قرأت، ختمت القرآن». Сен Къулгьуну уьч керен охусанг, Къуранны бир айландыргъан йимик савап языла сагъа. «وإذا صليت علي وعلى الأنبياء من قبلي فقد صرنا لك شفعاء يوم القيامة». Ким, сен эгер де магъа да, менден алда гетген пайхаммарлагъа да салават салсанг, биз барыбыз да сагъа къыямат гюн шафаатчы боларбыз. «وإذا استغفرت للمؤمنين كلهم راضون عنك». Эгер де сен юхлагъынчагъа: «Аллагьым, бары да ерни юзюндеги бусурман къардашларымдан, бусурман къызардашларымдан геч», — деп дуа этип тилесенг, бары да бусурманланы разилигин аласан деп. «وإذا قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فقد حججت واعتمرت». Сен айтсанг юхлагъынчагъа: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر», — деп айтып, бир гьажы, бир умра къылгъанны савабы сагъа бола деп айтып. Шу дёрт де затны эт, сагъа бола деп Пайхаммар буюрду. Шу Айшат разияллагьу ангьа шу гьадисни эсгере, къардашлар, бизге де юхлагъынча этмеге енгил, сыйлы ибадатлар шулар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къулгьуну, эки де Къул аъузну кёп затлар себепли охуй эди деп айта. Аврув болса, шу Къулгьуну да, эки де Къул аъузну да охуп, шу авруйгъан санларына уьфюрюп, шону булан сыйпай эди деп айта. Ва башгъа мурады болса, о мурады битсин учун да Къулгьуну охуй эди деп айта, Къул аъузланы охуй эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалам.